'S mise Iseabail Graham, agus tha Taigh-òsta Orasaigh agam, agus bidh mi nam chòcaire an seo cuideachd. Bidh mi a' dèanamh tòrr còcaireachd le iasg 's le maorach, agus le uan, agus le beathaichean Gàidhealach cuideachd. Tha sinn a-nis a' marbhadh an crodh againn fhèin agus gan iùsaigeadh san àite cuideachd. 'S fheàrr leam còcaireachd leis na, le maorach agus leis an iasg air sàilleabh tha e cho furasta còcaireachd ris. Bidh sinn a' faighinn tòrr dhen mhaorach às na Ceallan. Bidh sinn a' faighinn na creachainn aca, agus a' chrùbag, agus bidh sinn a' faighinn an t-iasg, a' chuid as motha, bàtaichean aig deas shuas, ann an Èirisgeigh thall, agus feadhainn à Barraigh cuideachd. Agus bidh sinn a' faighinn tòrr dhen stuff againn, giomaich agus na crùbagan, o fear de na, gille a' fuireach an ath-doras againn, agus bidh esan a' toir a-staigh uair san t-seachdain, crùbagan agus giomaich againn. Tha e cho furasta fhaighinn, is tha e cho furasta còcaireachd ris, is tha e cho fresh. Gheibheamaid fòn, can a-nochd, agus bidh feadhainn a' fònadh, can à Èirisgeigh, no aig deas shuas, a' cantail gu bheil bogsa de dh'iasg aca, diofar seòrsa de dh'iasg. Agus sin a chòrdas riumsa, chan eil fhios 'am dè tha mi a' dol a dh'fhaighinn chun an tig iad a-nuas leis, agus bidh 's dòcha sia no seachd no h-ochd diofar sheòrsa de dh'iasg agad, agus tha thu an uair sin ga chur air a' bhòrd suas, 's tha e a' falbh cho fresh. Bidh mi a' faighinn on Hebridean Smokehouse, bidh mi a' faighinn, tha, bradan air a thoiteadh, agus bradan air a, fear fuar air a thoiteadh, fear fuar agus teth air a thoiteadh, agus bidh mi a' faighinn, o, tha creachainn aca cuideachd air a thoiteadh. So, bidh mi a' cur sineach air a' mhenu, trì diofar sheòrsa, fear fuar, fear teth agus na creachainn. 'S tha sin a' falbh uabhasach fhèin math. Bidh mi a' faighinn breac aca cuideachd agus tha am breac aca uabhasach fhèin math, agus sineach fhèin tha mi dìreach ga chur air a' mhenu, dìreach plain grilled le ìm, agus tha e a' còrdadh le daoine.